Сол ногай атларды кайтарып, ногай атлардынъ йолын ашпакшы басламыз деп айтпага болаяк мына проектти. Биз соьле научно-исследовательский институттынъ басшылары ман соьйлеймиз, академиклер мен соьйлеймиз. Академия Скрябинадынъ студентлерине практический ветеринарный факультеттинъ практический куллыкларын озгартамыз. Москва, ипподром, Москвадынъ тоьгерегинде уьйкен конный заводларда, нерде. Сол затларды тереннен катнап, академический знаниелерди, академический билгилерди алганнан сонъ биз этпеге болаякпыз, ногайлардынъ атларын бир шийден басламага керек. Атларды кайтараяк уьшин басында сен аттынъ сыпатын анъламага керексинъ. Оннан сонъ ДНК-сын анъламага керексинъ. Соннан себеп сога келуьв уьшин биз алысамыз сол затларды. Сизинъ компаниянъыз коьп амалламаларда катнасады. А мине сонъгы заманларда, сонъгы йылды алып караганда, не затларда ортакшылык эттинъиз? 29 сентябрьде биз Пятигорскта ипподромды яптык, скаковой сезонды, оьзимиздинъ карувымыз бан. Оннан сонъ кыска, куьзге, ну, Unicorn Challenge, 4 ноябрьде День народного единства, «Ногай бирлик» командасы ман Москвада азербайджанларды ойнатып, Россия 2018-де чемпионат мира аткарганында астынсыз як болдык. Оннан сонъ декабрьде Российский конгресс народов Кавказада генеральный партнёр болып шыктык. Аьр эткен затта да ногай экенимизди билдирип барамыз. Оннан сонъ Гильдия каскадёров России де солар ман бирге болдык. Всемирные игры кочевников, Эр-Рияд, Саудовский Аравияга бизге тиледилер. Таба алмаймыз аьдемди, биз казакларды йибердик Волгоградский областьтан. Сол йолларынынъ ерин тоьлейлер сол организаторлар. 100 кырал косылган эди сонда. Декабрьде бизди ИТАР-ТАСС популяризация конного спорта в России деп бизди премия берди, «Прометей года». И соьйтип 12 айда 16 мероприятие озгардык. О, соьле эки соьз бен айтып болмайды. Бир йолга шыктык. Алла кайса, бизим кыралда, тыскы кыралларда уьйкен затлар этеекпиз деп ойланамыз.